Wama diggona betote ogeetno aade dabbichina'ot, Kafi Televizhinoche goorosh qannita haanena'on yecca giddeton. Haanena'on yaabbe Tsiyoon Taaddele, yago geddem taane, ciirosh beddaana tookkiya gibot. Haanena waan no beshemmona. Macco bi iwittino shiichoona buushaarittinoon gimona gijje muccoona halle beetirteena on echiyo bi hakkeemmoch shuune beetootunoon Kaf guude iwe yaabo arichitem. Guudoch 160,000ye dambe tunem macce kuxina'o iwe buushaarittine gaachechina'o boonootunoon yaabe wulleeno doono Akliilu Asaffi gettitone, daakke sheqqo beetem. 2017 maare natoch macce tiqqe iwe buushaare gaachittinoch giit shuuraarona Kafi guude daqqoona 161,579 macce kuxina'on iwe buushaare naayo tuniyo hakkon Kafi guude iwe yaabe wulleeno doono Akliilu Asaffi biritonem. Ebino naayina'o qocci bet gijjosh daakkona taato iiqqalle macce kuxina'on bariyona dego geddi bi beemon malletetone. Iwe buushaare shuunon ciinnimon illa ikkabano itobbe gibetommon, maccoon shuurarkona wodde macco iwe buushaare naayo, macce tiqqe iwe buushaare naayo bi tunet kaatto bete. Ebiyolla 161,579 kechi doono woyim genneen naayo tunitonone. Illa ebina qocci bet doonjo woyim gennowane 178 miiliyoonoye dambe gijjo kicete. Taate feexoche wotta dubbiyo 9 miiliyoonoye dambo, guudo 12 miiliyoonoye dambo, woraafo 11 miiliyoonoye dambe gijjoon feexo kichi getena, girechino. Qocci dawiyo hakkaane no. Amaalli girechino. Halla baakkaallenoch dagone immi kaattona. Boono wotta, zeego boono tenatu qoodoch, noochi shiisho boono tenatu qoodoch, dawiyo beete getena, taato bin deggi geta gijjo kicete. Illa noochi gabo gijje kico tonone, noochi gabo biro kico tonone, noochi ooge gabo mamone, macco dawe gaaco biraneemmo tuniyone. Ebichi kaattona, kiceti gijjoon ame kaattonane macco dawino getta immi moyo ichi getena, kaapiteshin geta getta beto bete, ebaro amone shiiche gijje qoco. Atto ebiyaaf hallebe shuuno woyim yawo besheti shirte shabatte natoch shuune bet yawo. Macco wa'i hini iwe buushaare naayeno wa'ina gaaco dane i boono wottemona, oodito geddi getanane qoche beto. Ebaro getolla boono qaaweno iwe ado hospitalo atto beemmono gaaco immete, atto hallemono imaache wochi boono gete bet kaatto ebiyaaf betone. And baron biishoch getena, kaapiteshino wonda ta getito shiichi iwe adenoch gijje qoce shuuno shuune be immi kaatto ichi getena, no guudo beeti ubbe dubbiyoch, no guudo beeti ubbe iwe adona hospitalonoch, shiiche gijjo qoca shuune be shuuno bete, illa ebich kaattona, ikkabe beshete shirte agenoch, Taasas 1che hini Duudi 30 beddaha beet gooroch 53 miiliyoonoye dambe gijjoon iwe adona hospitalonoch bejitonone. Wotta beshemmi hin Hamile woyim Guddi 1che hamire Dongeleb 30 beddaha beeton wotta ando bichomman 53 miiliyoone dambe gijjoon iwe ado beshemonone. Iwe buushaare gaacoona ebiyaaf gaace imocha bekke beet aahon tachoch, andere shuune yaawon halloona shuune beetotunon tiijitone. And Boongi iwe adoch itosh beegge mugatunona, gutte kellooni halleeto, ikkinne kello wonda ta gettoommo, taate shuunechona naayo tuniyano qocire bi gaachemmo, ikke kello wotta maaxeme getena naayen obaach, belleton bayichi dewi bekkiyona, amo mer taallon, boonoch atto kemeta kode don sonet qoodoch, ebattone caallone geta gettiyache, attono boonoch tunono ciini yete ikkinnon, guttinocha wotta boonoch azzeet atto, mulona aroche birane bet tunet qoodoch, ikke teppa gutte miiliyoonoye dambe attoni kemere boono kotito, ando wotta roomon kemoch boono qanni bet kaatto bete, ebi herecho bare dubbinoch bedda gamni bet hamme bet kaattone beto, Gimbe dubbiyoch shiishin beddahana, bare bare iwe adenona hospitalenoch beddahana, atto kemeta wa ebi kote bet kaatto bete, shaayochena, Odo hospitalo beddaha ebi shaaye kaattona bi shuune beto bete. Iwe buushaare guudosh kottet gaace immi yawo, taate iwe gorena'och qaaweet otton atto dano qaygata, shaahe gatiyona, nayittine beelletton yeshona, macco shittet hinnona, katinocha gaaco bi daneemmoch hakkim shuuno gawaate beetotunon arichitone. Macco adara ta getemmo, illa balle kishon mashire daggoch atto beemme immi shuunone andino shuurara beto, ikkikke muricoona shappi bet moyo begata, taaggasiyona woyim nibbona gaacho qaawihe, atto baach kinino baach tonone, andino ma beto, bire gaacho ooge gaacone. An laboratori damo immi i biriyo, sheeyo immi i biriyo, bare bare ceppenoon immi ina laboratori ne ciicho, and wodde asho paracetamol dano, woy bare kinino, woy nappo dano nani bi shalligi beto, biro wodde gijjone. X-ray yaano beeto, and Jimma hami gaata wodde gijjo qochitanani bi bekke beeto. Ultrasound yaano beet mirmero wodde gijjo kichinani bi qoche beeto. Aro, illena yoo tuneto heeramba ikke duudaallooni, shiicha bi qoche tuneto qoodoch, duubonane bi ebaro shuune beeto. Ebo shin boono gaache beeto tonono, dige no qaawihe. Wodde bire nono gi beeto, CBC yaano beeto, X-ray yaano beeto, agillooteno woyim gaaca gaaceno, wodde no tuneto qoodoch, ebo shino shalliko qaawihe mi moyine taambeto, shapito moyino bedda hana, hini 2018 ceechoch, wodde giicho gadda beeto none. Ikkinochena, hini ceelle mesqelo hospitaloch giresh, gaawe ceechi bi shuune bi shuune mommon. Guttinocha wonde tagetitommon, hini maaxemena atto kaati kaati ta kemeta boye mommon. Kejinne kaatto wotta, macce modele farmasi yaano beeto, iwe ade mashere raggoch, bi qacheresh, maccoch atto bi kemeta woye mommon. Mashereoch woyim iwe adoch, wotona ba hospitaloch, kemeta waat atto aalle gaata, woy aroche boono mucce gaata, andi wonde tagetabete modele farmasiche ebicha mi keme begetena, tate gatiyona, aalle begete wotta, hospitalona woyim iwe adocha keche beti atte gatiyoye shapiti gaattona, men atton kemere boono gaache momoch, wodde giicho gadda beeto none, anno ba keemon qachiton, hin waami natocho, aalle begete uucho shirtoye dambon qachiresh, maccochi qaaton, maccochi echon wochibe hamme monone mi shalli goone taambeto. Gimbe dubbe poolise koore kexo 2017 baajete natoch gawer gawaato kooberis poolise naayina'och arichiyoona wojjon immitem. Poolise naayina'o boonoch ichet wojjo beshit gawaatoch boonon tiijimotunon briitete Antanef Kadich daakkobete. Ooge imirone waayeto eberone, shuuno yaw ta icheti iqomona, ta beeti iqomona, ichet wulittino mona yaw, naayo no tuneba, ta ta qellona, ta qiqet qiqoche, hanaach ichet wojjo oogetommon taan. Waami shuunoch oogetommon taani. Woddi getoch taach betam haylona ooge imirone ta waaye beeto ngidi. Gishecho aragagaye ta to gaata, woy digena ta to gaata, wodem oogete shaana. Bulle xuggochona halla diggittine irtoon aalleyoch ooge niyona andi tatiyetinone ta beeto, ta beet naayo nechi i, ta no koore kexo beet naayo, yaw, 74ne taanna tokki ina, ebi 74nna no iqqi iqqommona, degeye tokkiye dubbuyoch beet diggittinoni balloche balle kisho shuunoch qaaro ge, Achi icheti wojjoni oogicha galle ta be, ebiye gubbi ame hukkona no dubbiyoch, no guudoch bi halliyache moni, ebiye ramba, areddono xumono tuneba, gaawochire ta kubbere, ebiye beshiti indome wor hini worqato ga ebiye beshe shillimato na shallamiye mochi, gaawochi kubbe ta shuune mochi, oogicha galle ta be, ebiye ramba dego qaawe no dubbiyona tuneba, no guudona nooch ebiye beshe dego icheta, xumono, areddono no madda beeti, woy nooch icheti xuggoch tuneba, nooch icheti kilaasteroch, qayire kotere no shuune moche qaalo giya. Yaw hin wojjon ciinnimona, ya taach waayeto, haylona imirone taach waayeto, 2017 maare natoch no shuuneti daachon, ebi wojjo ichemona, shigocega wojjo ichemona, ooge imirone taach waayeto. Ebi wojjo ka be bedde getoch gabaache getona. Hin wojjo wotta taacho ikke tuniyan beeta deshi xuggoch beet maccena'ocho. Maccena'ochi ikkittinona waati daacho tuneti godoch. Ando yaachi waa beet 2018 maare natocho tune gaatena. Maccena'on ikkochi ina, no hilloch kubbe dabbi beet no maccon yeshona. Yich godocha guttino no kecheti dubbiyon yaach ikkinon deewoch, taachinne heeno keyo ta qaawihe beetone, ta waana beeto. Ebin no immona, cikki tena guttinne daqqo womi qayoch hakkiye. No bulliyona maccona tookka no yeshe gaata. No macco no illo no dabbi gaatena, gaawe shuuno no hami gaatena. Yaach no macco waane wodde daacho danemo none beeti gibe no taach beeti kodoch. Battu at no bino no gibinati abeto no maccone. Gimbe macco bulla, gaawe shalligecho bi tunoona. Wonjeelon shixxi beeto bi tunoona. Hukkoche hukkon ciige beeti macco bi tunoche titona. Ebi gallamechi maccon yechina gaawe shuuno shuuno hakke beeto tunoon. Hin wojjo taachi bekkite geton. Hin wojjo bekkitommon yaach wotta 2018 maare natoch, 2017 maare natoch shuunemo none ana. Nokot taacha ichit shuunena'o beetete. Ebi shuunena'on wotta 2018 maare natoch. Hin maccena'on yeshiresh gaawe kaattoch hammemo none, gaawe daachoch kechemo none beggiwe none dabbate. Xuruttino quyeet doya dojje shafron halloch koonjo immi shuuno qaawihe getona addi dubbiye qeejjo shalligichitem. 2017 baajete natoch bekket aahena ontachona 2018 maare natti doye gooroch daachon kobereyoch bi qannon dubbiye doye koore kexo arichite Habtam Wolde Sillaasech daakkobetem. Daachona shibet doya dojje shafron deewoch akimi mooshe tomoch doye koore kexo koonjo mi gawaati be. Bi yagon tiijiti kodechi kutina'ono adona boono gedit yagona dabbimono itete. Hagooree beeti shuuraarikke xoobon ciinnimoona ebi aafichoye. Illa andi shiichoona ebi aafichi shuunee gawaatee ripoortoo giddeete. Aree shuunee gawaatee ripoortoo no ciinnimoona woddoo gubb no icheti mooyina'o beeteete, gallamee na'o gallamoo no ciinni bedee na'o. Gallamee shuunee na'o beeteete, aree gallamee shuunee na'on kupphiyoona. Illa wottaayini gubb no echeeti woy taatiyaa beddee tegetaa tiiti teppee na'on yechi dammi'i shuunooch yechiyoona 2018 maaree nachi doyaa dojje shuunoon xiritinoona shuunooch koberooche kotoo no qaawi. Hini Addi dubbiyoochi 2017 maaree natooch yecheeti yamee hinnoona shuunee daachoon ciinnimoona, bergixi wodde gaawe ga'ee na'o beeteete. Aroommon wotta yecheeti yamee na'o toojo cheechi teete 100 kishoo koberi teete na'i beeto, 100 kishoo koberiyaachemmoch bajjitirtee na'o beeteete. Shaahiyoochena 2017chi doyaa dojje shuunoon dojjechina'on waanji'iina, doyee cotoo beetaachemmoch doyechina'on shuunooch yechiyooch dubbiyee taatee yunguroona doyee kechi maanaajimentoona tookkana Addi dubbiyee dojjechi diiddaaroo shuuneeti wodde shuunee na'o beeteete. 2017 maaree natooch bekkeed ikkikke aayee na'on macci bari gawaatoona 2018 maaree natooch gaawe doyee daachoon koberiyooch shuuraaree bi gedoon tiijjeti dubbiyee doyee kooree kechi wulleenoona dubbiyee hillee geejjechi doono Habtaamu Alamaayi dabbimmo'ono biriitoone. 2018 maaree nati doyee shuunoon shaddiyooch no yichi xoobon ciinnim quxino tookkano no shaddit kaattoone beeto gettoone. Ilamin ciinnimoona doyoona woy doyee umiyoona no dubbiyo beeto daqqon ciinnimoona ebiyaaf kinachi dubbiyoone. Doyee shuunoona bare dubbiyeenooch, bare buudeenooch, bare wuraafeenooch shuunee shaddiyoon woy ariyee shaddiyoon imiti dubbiyoone gettoone. Tunebaani gin daggoochena ebi gaawe shuuneenoo oogooge gallamechi mooyinoo aallebe boonoshi waati kaattoo beete gettoone. Eboshino tanamo gaata andi wochiqqina wondi yichootina gaata barbarti shuunee kuxooche wata sheena'o boono kotiti kaatteenoo beeteete. No dubbiyoon doyee shuunoona wonne kiinooch wochoonooch qaawiyehena. Wonne bi gaawe ga wochoonooche neechoonooch qaawi beeti boonoshi imit qoyitoo beete gettoone. Ebin yechi ciinooche no and beeti daqqoona 2018ch, 2017ch no kotati gaawe mooyinoo beeteete. Aree gaawe mooyinoon 2018ch beshoo kupphi'ina shaddi'ina daamonaana. 2017ch bekkeeti ikkikke neree ga'eenoon tachooch beddaayina no maccaana wena no quxxaatiyati kaattoone beeto gettoone. Dubbiyee inde geejjechi doono Garramo Gabri doyee guudoona no adoona tookki bo gedditi yagoona dabbimi mooshoonoo kaaritoone. Doyon ciinnimoona doyon 2017 beshet maaree natooch gaamini kaattoona shuunooch giccoo giite. Ebichella kotinto bi aafi doyee xiritine toommooch wodderto beemotino qoppheete. Ebicheti indittinoona desh 6ne kimooche doommi 12noo bedaha beeti doyechina'on barat kaattoona dabboo geemmo mutino tunete. Ebino ciinnimoona doyee kexina'och daqqoo bareemmoch doyee kexooch beeti SMS tiimoo wey inspection tiimoo ebi abi kindi yariyano gutta gija kindiresh boshere doyee kexina'och daqqoon immona. Ebi shapi daqqee na'o beega wotta boono ceennemmo maccoona boshi neceennem na'o. Doyee kexoonamona bi ceennemmo, dubbiyoonamona bi ceennemmo, ebi kaattoo bariresh biweemmoch no kotet kaattoona gaamini baresh no shuune tegetoon. Ebichella ameerit aalloon 2017 maaree natooch 6ne kimi ministiriyoo tuneba, 8ne kimi ministiriyoo tuneba, 12ne kimee na'ochi doyee herechee immi shafroo kaamet kaattoona gabaate tegetoona. Illa bicheno ciinnimoona 12neyooche kimoono ciinnimoona, indittinoona, gaamini kaattoona doyee xiritinoo weeyemmoch dubbiyee taatoo bulle no dubbiyoo beeti shabaatte doyee kexina'och gaamini koorichina'on keme'ee 200 muroo damboona bi qoditin no beete, gaawe daqqoon quyeeti koorichina'on doyee qoppechina'on qoppiyoona. Andi goorooch 12ne kimoo waa beeti herechoon xaphootinitina amshaay koorichina'on qaaweemmina'o beetimmo na'on qoppiyaa daqqoo kotiyaa dubbiyooche icheeti gijjoona ebi koorichina'o kemataa waa'ina bulle shabaatte doyee kexina'och guttine daqqee doyee kexina'och bi qoditina'o beete. Dubbiyee kooree kechi wulleenoona dubbiyee inde geejjechi doono Garramo Gabreena 2017 maaree natoochi Addi dubbiyee daqqoona doyee toommooch gabaateeti mooshoon kotiyoona 2018 maaree natoochi shuuniyemmoone boono iti shiichee koonjee kaattee na'ono mallateteete. Dubbiyee kooree kechi wulleenoona dubbiyee inde geejjechi doono Garramo Gabri dabbimi wochoono beshiiteete. Shiitino tuna beeba dojjechino boonosh waana beet muunooche gaawchi inooche ke boonosh qaawiye. Boonosh heeno boonosh qay gaata illa dubbe taato baach bikke duqqi inooche doyechi doye xurittino xiishiyo xawun akkaache gatone. Bich no waane mo qaawiye gatone ikkino shiitino boonosh waane boono kech bedaha heeno ke boonosh qaawiye. Doyechino bedaha heena boonosh waane boono kech bedaha heeno ke boonosh qaawiye. Illa eb doyooch gaaco geta ciidan qoodooch ooget no addi dubbe macce na'o boonoshi bushiisho eeno 5 natooye damba beet na'on. Eeno 5 natooche 6 bedaha beeti na'o nallefe doyooch. Eeno 7 natooche doommi damba beeti na'o wotta inde doye kexooch giijjona. Gaamini kaattona ittoshi doyechina'o ittoshi bushiishena'o doyooch waareesh boonoshi hini aginooche doomireesh koberon boono doye doye kexooch waare boono kobero doommemmoch ittoshi waana manje xuqona manje dagona manje shiimona giya hadur addi dubbeyooch doye kexooye maach tunet nallefo beetaache momoch. Ittosh tunemmoch dubbe qeejjeesh goona wocho beshiyo. Kafi guudooch 2018 doye yemeene doyechina'o kobero ubbe doye kexina'ochonna kotteetem. Kobere shuuno daachecho tunemmoch ubbe shiitina'ona qoodesh kuxina'o qaawem degoon geddeemmoch Deechi dubbe doye koore kechi wulleeno doono Wondimmu Ayyeli ceego beshiitonem. Shaahe hinnoona kobere shuune daachitinooch doyechina'ochi kechi asheena'o yaabichina'o dojjechina'o doye kechi wullena'ona supervayizerena'o geddi beet qiicco kuphita dabbo qaawihe getona Xalle dubbe doye koore kexo shalligichitem. Daakki kateme qeejjooch danebeet doye kexina'ocho doyechina'on kobere shuuno kotteetem. Kotte shafrooch kateme qeejje yaabichina'o doye qoppechina'ona bare qoodesh kuxina'o daneteete. Qiho guude taate daniyechone. Ceec 19, 2017 maare natooche kotti doyechina'on kobere shafro kotteto tunon worafe doye beero ariichitem. Ebich doyechina'o doye kexooch hamona boono koberemmoch beero shalligichitem. Doyechina'ochi kechi asheena'o dojjechina'o doye kechi wullena'ona supervayizerena'o ebichomo daqqi daqqona danebeet doye qoppechina'o eb doyechina'ochi kobere shafro daachecho bi tunemmoch boono qoode heenon kechemmocho beero echeetem. Doye daachitinon deewooch Itophiyooch giibeet phire shafro ooget heenon kaachitoommoch bi beemon doye ministereno Professor Birhanu Neggi gettitonem. Doye shafron shaddooch bi xurittino quyet doyona qihoona degit maaco immiyaabe qaarona giibeet 41nne Afrike doye phire diiddaaro bi natti injon Addis Abebi katamooch gedditoommoch dane Tophiye haane gaacooche danet haanon Beetelem Mirgi giddeemone. Injo naye showena'o daggooch kuphona giibeet doye qoppe shafron umiyo hakkimmo tuno malleteetem. Doyona qoppe shafre guudooch beet shalligena'o teknolojina'o doye shaahanena'o giddeemina'o tunemmona gattona tateet gaacon hallo hakkim mashaamit qaxenona showe yesho hallo hakkim boyo geemmo tuno bireetem. Qoppona phiro aageete daqqona qoodiyon diciyona phirona degeet doyona qoppe shafron gamicho kuxiyaani yibaareyon hallo ikkitinona shuuno inje koonje kaattena'o daggooche daneheetem. Doye ministereno Professor Birhanu Neggi Tophiye ubbe gattona shaddetoommoch bi tunon gettitonem. Tophiye Afriken tiqqet shaddo xiishiyooch goyona xepheyoommiyona doyetoommoch shuunebeeto tunon gettitonem. Doye qoppe shafrooch giibeet shaddo doye xurittinon xiishiyooch heenecho tunon biritonem. Doye xurittinon quyiyooch qoppetoommoch shuuno qaawammo tunon malletechi qihon xephit maaceemo doye qoppon tachooch ooge gaacechone itonem. Tophiye doye qoppe shafre toommoch barbare tachena'o giibeetina'o tunon tiijjitonem. Aageete shadde toommoch tunona Afrikechi gubbi kaatton shalligoona gawaato qaawammo tunon malletechi xurittinon quyet doyo Afriken shaaddiyeemmo tunon gettitonem. Doye qoppona phire gaace inde dayrektereno Dokter Isheetu Kebbedi boo qoodona doye qoppo ubbe doye gatte daachittinooch qaawammo tunon biritonem. Shuuno daachecho tunemmoch kuxiyaani hinnona yibaareyona shuuneemmo tunono biritonem. Injo dabbeem uuche qemina'ooch dabbeemmo tunon qihena'o malleteheetam. Oogeet no aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinooche goorooch qannet haanena'o eboshin shaahiheete. Haanena'on giddiyaabe Tsiyoon Taaddele gogendet. Echet no aade qannayina'o dabbeemna'one ittosh beet beetooch gallamiya guqaatet.